Indinde haanena'o. Nebiyu Muhammedichi 1500nne mooliide baaro Tongal Abdu Salam mesjidocha gibene dabbechina'o danetocha qeeci hinnona baarete. Transporte gatton dachechotuniyona maccon shittet gaacon imoch transporte diddarena'o bono geddi beet qiicco kuppe dabbeemmoch Kafi guude gommona transporte uumiye yaabo arichite. Qaabbe Itophiye Hiddaase Gaboch bekket ikkittino barbare uumiye shuunena'ocho bekkiyo qaammotinon cat dubbiye qeejjo gettite. Bare haanona Kafa minje taate goorosh neexete getteem Tongol mesjido 600 natoye damba eenon haddito biitunon bekkim qihena'ono yecheton. Ubbe Muslime gibene dabbechina'och 1500nne mooliide baaroch waama diggona shaggitote yaabe Kafi Televizhinoche goorosh qannitaanenawun yecha giddet. Haanenawun yaabe Tsiyon Taaddel yago geddem taane tookkiya gabot. Shiichona qamini haanenawanno beshemmona. Kafi guude inde qeejjesh doono Indaashaw Kabbadi 1500nne mooliide baaroch waama shaggitote getona gallame qaate wochon beshitone. Inde qeejjechino boo beshit gallame qaate wochona hagori baaron Tophiyechi ooge gaaco tunet qaabbi Hiddaase Gabo tooccit gooroch biituno barihe itone. 2018 andire naton daamoch ebommono Tophiyechi dicon shittiyoch gamnona shuurare beet haroch biitunon daakkona barimmone itone. Inde qeejjechino baaron baarem gooroch echiyona ibaariyona tuno qaawihe getona wochon beshitone. Xiirocha baaro diggeecho imirecho biitunemmoch boo qaaton shakkitone. Shahe haanona. Kafi guude Biltsiginne Parti gatte koore kechi wullenona taatende ceekkesh doono Axinaafu Hayli baaron nabo tuniyona gallame qaate wochon beshitone. Baaron no baaremmona degiyona echiye qocon dabbona tuno qaawihe itone. 2018 maare natoch bekkem uumoch beshemmonone getona bi giit qaarona beshet 7 natina'och showasho ubba macco kuxxi bi dega gofet Hiddaase Gabo toociyo hin baaron barito tunihe itone. Baaro diggeecho imirechona degiye baaro biitunemmoch taatende ceekkesh doono Axinaafu Hayli boo gallame qaate wochon beshitone. Shaqqe haanosh no beshemmona. Nebiyu Muhammedichi 1500nne mawliide baaro Tongel Abdusalam mesjidocha gibene dabbechina'o danetocha qeeci hinnona baarete. Hagori baaron bari beeto Tophiye Muslime genje goore echo tunet no kaacon no mesjidocha immi shuuraro batti battich wocho danet haroch bariyo gettete. Nasir Tamam qannayit haano dabbimomon giddemmone. Moolide baaro Nebiyu Muhammedichi shiijjo nabo tuniyona baare beet Islaame gibene baaroone. Ebin ciinnimona Kafi Televizhino Bongi Abdusalaam mesjidocha danoona gibene dabbechina'on yibbaatite. Baaron baaroch iibona bono shaggitoch imiritina'o bono tunon gettitete. Salaamu alaa rasuulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anaati rabbi no nabiye no shijeti kuma uche balle maare natoch chali gidi kuma ye no bechi to yerich galleto beda. Ebi tune beta wotta budde gizoni no qata be echeti no isliminne mirco no ka hayditi deco la shabatte qemira goch no killile no worafo no archite gize saatoch bi kabbariyona ta cogichi dasi beta, no Kafi macco waama diggona imirona hin baaroch bedditote iya agetto. Dane ina, andi natoche natoch bi kabbariyo tachi aylona dasi bekke bede, arochena. 1500 nyako bedda na kabbare beto. An besha beshiyon archena, tuldoche tuldoch qaxali. Bi gette mot, oge dasso tachi wahe. Kabetesabon tokkana, ikotta waa kabbare ana. Ya yicho shato kabbare ton. Ando tana Tongolli kabbare ya mara ana. Ando qaxalane no beto. Ebiyaab noni hauna noni hona. Iche di beti ya shabate kemeti baro kabbare ibin ebinoch bidani iti kaaliqich miskano bede. No mangistocho miskano bede ana ooge toomon galletiya benoche. Bonge wotta binti ini bedda wat itto shino ooge toomon galletiya benoche. Ta imiron dasetiyon ebina shakkiyo. Kaaliqi ana ebich diggoona iwono no shakki qinote. 1500 Nebiyu Muhammadichi molido woynim lideto. No shakki Kaaliq galleto beda. Ebbaarona degiyoona ariqqiyoon amo shaahiye getono dabbiiton. Baaroono baarimmona gireto, giisheto, oogeton tatoona ciinona, Islaamaawe daawe gedona, timirte imona, salaaton tookkisa gidi Iyeerin qolloona, no showooch qolloona, biyyetoch qolloona, giroon qolloona, Itophiye no Abbaay gaddabeeta no imirimmo mo daakki bare moono iri tobi kaameemmoch no qollaabet qolloone ebin mule mo kaattatitone. Embaarona hilono showdiyo beete. Miskino gidde, hal amo aalle iriteto gidde arotiyanate beeritot waaqan beeto deeqi saddaqe aalloto immiye. Ebi khayro bid'atul hasana gette beeto, biche beeto, gubbu waamme shuuneena otteena, gaawe shuuneena oogetten bon yiche beeto gubbi waa shuunee na'oti bid'atul hasana getteete. Hana saati daggooti unkan, gommota afaxxaree goota afaxxaree beete. Bismillah, ebi tunee beetina'oti, ebi gubbi waa medi shuunee na'oti waajibo tuniyan beeta gubbi shuuno woomee shuunee na'oti. Shujja shuunena ogettete. Ere beete damboona shoodee ina, dakkamoono, gaannechoona biich beeton deebi ina, dech beeton ciinni biinna bin ikkotte giishoon oogoon maachena anaamoon ikkotte ishiqqe ina, ikkotte maabelona, biich beeton giddi baadi ina, ikkotte iqe ina, bi qaamoon uucha qeebeeto beete, keejo qeebeeto, awdo qeebeeto beete, qeebeeto beete, ebichin iibaate ikkotte minbaaron beshi. Shixxeto shuunoone, wotta shuunee beeto ashi daggo no daggooti muhabbo shuuno giddoone waanno, bi mane haqqo quyoone, bi mane haqqo quyoone, giyo kaarito beegata shuniyoone, shixxeto beegata ikkochoone, noona noona ikkotte inooche baro beeti, amo mataane ibeeti asho taane itti ashon, ikkochi inooche shuni inooche gidde gibeemo, ibere haqqe mooyo bi tuneeti godoch, wotta nooni biya, noone biyeeno bo kotiito bo immito amoonane, shunitti noonane, shuuno bi giddiiti gommona, shuuno noo qaawiye, shunittino noo giddiyo qaawiye. Ciirocheno boono gallaame qaaton beshiteete. Waama diggo shaggi loosa dagattemmo, hinichi noon dookke giddati wulla noon den ochi, betina ochi, be labet manen ochi. Waama diggon tokka shagge don, wotta baddabe ina biba bot tokka badi betina ochi. Nabi Muhammad ummeten abulla, Ethiopia gobben ochi. Waama diggon tokka shagge don, taat be daston galla tokka. Boolla ebi ittotte Nebiyu Muhammadis molido ittotte bul alame daggooti beetina'o koniyoono tune gaata waama diggoona shaggitotte no so khali no taatoon salaamo tuneba, no so salaamo tuneba, diggoona natina to no bittiba. Noona noonottoti khali quggetoona no zayyariba. Diggo tuneba, no taato diggo tuneba, no so diggo tune, yaan nati nato diggo no bechi anoche. Tayyibat ne bittiba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeri gallateeba andi ebi limaata mesaratawi limaato noocho waabete. Ebi andi mabraato giite. No maskido shuuneete, indegana ande biicho tamaare kexo no qechebete. Ina wotta bare gibenecho. Bare gibenecho waa'i noon tookki kabbari beete. Bare gibenecho no boonochon kabbariyon, boonocho waa'i noochon tookkina quye i kabbari i qeyibeeti. Gibeno aafin jammariyaana yixe baalle nato addis masgidoone. Ebi bedda yeshe waati mooyo kuxiyaache. Besho andi golla i bekkene bo abeto. Qoce nalle gaaco shuunon bi ikoto goochi qeechina'o katinoocha ibariciin gaaco boono daanemmoch tuniyon Shiishonde dubbe beechina'o gettiteete. Dubbiyoch awudde xuggena'och qoce nalle gaaco shuunoch gimo malleteete. Qoce nalle kechi neexo nalle kexoch kooberee wodditti noon shappito tunon Shiishonde dubbe nalle kexo ariichite. Fitsum Tashoomich daakko beete. Waraafe wogge nalle kexo, waraabbe addo shaashawcho aara shirittoona bi kichit qoce nalle kechi neeche shafroonom, xugge daqqoona nalle kexina'o neexee'i gaaco imo kottitina'o beemo ariiche. Ebi aafo Kafi Televizhine koco guude daqqoona, barbare dubbena'och shuuraarona, qoce nalle kexina'och shuune shuuraaron bi qayyo shallige. Qoce nalle kexina'o neexee'i gaaco imo kottit dubbena'oche kooshisho indi dubbiyo tunemmona, ebi dubbiyoch andi gooroch awudde xuggena'och eenona shuunoch boono gimon no danat qiho mallete. Ebi xuggena'oche kotta aggaari xuggo tunemmona ebi kitaamite beechina'o qoce nalle kexo neexeecha barbare waxaafona yulloche boonoshin wodiito tunon Kafi Televizhinoch biriihet. Gochi bee gochi qeecho bi tune qoodooch gochi beena bi goyecheno wohaano bi shuuno shuunee bee waa'i bi xuggoocha qabine gommona waa'i biriton bi biichiyamo. Goyecheno mucciyaache wotta hini waa'inona. Bi guddon wotta biriton giddi ina. Illa marejjo alleti mooyino marejjo mucce'i asho woddo godda ebeet asho. Illa no asho wogo bi shaggibe saatooch woddo bi shatti bee qoodooch. Illinooch bahilina woge bi mona woge boto shaggichi xaqqon ciinnichi xuuron ciinnichi. Shatti bi ajje kishon bi ammani bee moone beet. Imminee toon giddi ina. Bi kishoona bi noonoona ta qocce bi nazaz beeti. Qocce nalle kexo tone gaton tamaga beeto ebi ta woddo mirikke gaton. Hin qoce nalloon gaachaqa gaachaqa taachocha galleto. Hin qabalo kottaano tu wottooch. Farase qabiti daara farasi dure aalleen. Abo eboomi gizo ta tagakki obo ta farasi obo eboomi. Qocce nallo abo halleba imbito. Ebomi qocce nallo geta. Beeto gaata akka meedooch ruppoote. Keeye geta tabsho, keeye geta kecho. And wotte gimooch ta maggete. Ikke biyaaf kechitino. Qaati ti gizoone. And kechem woddeena'on. Hin qocce nallo neexeeti wottooch makkaraqqa giijaana no beeto. Shaacha no beeto aallo. Halla gennichoocha gaawichiqqi gaawichiqqi. Hin qocce nallo gennichoocha galleti mone, bago kemaanoon, bakko kemaanoon. Maach kecha qaata giyaane itto kexo beechiishe kachi maabeeshe guf maabeeshe. Iiqqaanoche no geta ishta gota geebe kexo tookki kachi maabe tookki guppe uchiibeene. Gaawicheqqa hin qocce nalle kexo hin xuggooch waati wottooch koci bireejiti wottooch. Gaawicheqqa gaawicheqqa galleto taachoche. Kexooch taggaano beqqetaane taggeeno beqqetaan. Arooch ammi gaa indee gabiyo tune i arooch beetena. Are raggooch shato la beeti. Chucha mota aalli me shato beeti. Polso taara ammemmo aalli me. Firde kexota wosane mo aalli be mooyo beeti. Arooch ammi shaggimmona koote miixoona. Firde kecha booch wa shaggi qaala maallogi itina keeja miixo miixe ichi chuye kexooch pol xa booch diincha daachiihe. Hin are bootoochena. Ibere miixuwal miixe beeto, ibere dittuwa ditte beeto. Ebo mooyo andole hinich gabine ebi ammo gaata. Taato qocce nalle kexina'on xugge daqqoona bi necho oogi galleti moone it beech no. Ubbe xaa'ooch gabichoona ubbin gaachecho bi tunemooch moosho ciin puxina ubba bi qoode no keche moocho echoon gidditete. Qocce nalle kexo halliyo ooget gaachecho oogech henecho tune taach bekke beeto. Eballa kupphi ta taato mageddich xuggooch ammariye dubbiyooch dubbiyooch zoonooch beddaana gaacha dego boonosh ichemmo gaata boono illoochoona kaat kaati archiyo ichemmo gaata gochi noonomi gochi qeebeta sheena'one wodde boonosh ichi yaa'o wotta kobero woddi giddebeet qoodooch boonosh ich gochi boono qeebete boono goche woddoon boonosh guchaachemmooch boonosh ichi gaaco ebare kuxona danemmo gaata gaawiye beeti echone ta getone. Hin are mooyo kupphiitena. Ebin boshe idaneti dirijjito, ebin taate boshe idaneti taato. Nooch gaachi gilxoona getena oogichiye no galletemmoch. Hin mooyo kupphe bi hammemmoch. Wotten shuune beet asheno'och taach taach gimmitoochena. Beddi moote damoozo ichammo gaaga. Kupphe sho shuuneboote getena. Beddi moote damoozo ichaba. Boono shuuno illocha boono kottono dabbiboote. Ebare mooyo bee gaata damba itto icho irituwaalli noocho irituwaalli. Kaareto shuune beete. Wokkito katinni beete. Nookketo immi beete. Ebare mooyon shuune halli ileejjiti. No taatooch no dirijjitooch yeerimbeebe hin shuune'ina no gijjoon nooch qochi manderoon dekko tuni beetina'onona. Yeer boono aafo ciichi be'ataachon galleta ta qexochama. Dubbeen nalle kechi presidentino doono Takle Taaddel Kaf Televizhinoona tookki bo gedditi yagoona Worabbo kechi shuunooch biheechicha dubbeen nalle kexooch giddeesh 233 kobero echiyo hakkeete tuno. Eb qoce nalle kexina'o shuunooch gimina boona ebiyaaf no dubbiyooch bekkebeeti kobere uddo and kettebeene bu ato. Ebi geto aaf ikkena teraggooch beshat natooche waamme natooch nalle kexooch giddebeet kobero yarerona hukkona gicena 300e dambe kobero ndaakkibe giddebeeto aaf nate natona getone dico getone. Ande gin daakko echeqqina guttumaara shirte maratooch giddetoochena 233 kobero kette ine bi giddeto. Aaf dicci 300o diccibe 400o diccibe waabeet kobero dicone deqqina giddet koberooch aanno bechooche guttumaara shabaattooch 233 kobero shappi ine bi giddeto. Awudde xuggena'och kotteet qoce nalle gaaco ubbe xaa'ooch bi gabinemmocho koonjo ima shuune beete itone. Nalle kexona no iiqqo daaggi toommona haricho immiqqi shuunooch giijjo undona qaawe beeto bi tunona and batti battino echeeti yamo shiichona eche xuggena'och hariche imone hariche icho shiichiqqina qoce nalle kechi nallechina'o iiqqechina'o gaawi shuurechina'o be xuggoochona xugge mikkire kexona bi kaaccemmooch tuniyoone noochi yammo. Are gubbi kaachito gubbi haricho imiresh qoce nalle shuunoon boon shuunemmooch giijjemmonoon immi yamone no echeto hin aaf shuunetomooch beeti nallechina'ochi shuunoona macco imiri beete imiraache, halla moosho biisho dane beete daniyaache, bi gaaco amone ibeetoon, macco daammite daammaache ibeetoon shaahiyoocheen awudde xuggena'ono kociito. Bi koceetomoon andoona biichi inde gaboon tooccibe waate geto hakke, yaw sheerechi inde gabo maccoona macco inde daggoochi diggittino halleyemmochiye. Ebi tunemmona andin andirona koceeti no dubbiyooch koceeta awudde xuggena daggoochona, no ciinnetoochena, macco bi xaa'ooch wo bi beet aadooch beechi moosho biisho dane beete, woxxo kichaanoon qabine gommona bi moosho biisho dane beete. Wottanooma giddebeet, nalle kexooch giddebeet kobero kette waa beete, giishoocho oogoocho, tunetoocho tuniyaani mooshoocho, macco giddeqqi nalle kexoon xuuxiyaache. No kasheeto, nalle kexo kashe beete, macco woxxooch giyaanoon, giishish mooyechi giddiyaanoon, biich beddin bootooch ba giddiiqqina biisho dane beete. Qaabbe Itophiye Hiddaase Gaboch bekket ikkittinon barbare uumiye shuunena ocho dabbiyo qaammotinon Catti Dubbiye Qeejjo gettitem. Gabo maacina maachi tollena'on beshe diiriyoch biishago ooge imiroon hallitootino gettete. Haano Qaabi Raadiyona Televizhiine Koce Boongi gattochene Biruktaayit Biraani. Catti dubbe inde qejjechino Doono Selemoon Hayil gettitoomon Oget Abbaye Hiddaase Gabe cimona macce imiroon gettitone. Bulli Itophiye macce noo Hiddaase Gaboch dego geddemmoch taate echoon dabbita dubbe macco bari bare gattena'ona dego immibe yagoon gettichi andi ci'i diiroch bishago ooge imiroottinon gettitone. Dabbimmocho Tophphiye dicoon shittiyeemmona showee dicoch degoon gedoch dubbee macco biheenon kechemmotuno malletetone. Ogeet Abbaye Hiddaase Gabo hakkeyache immishalligoon gubbechoona Tophphiye dicoon xiishiyoch heenechoottunon gettitone. Ikkittinona bari bare pirojektina'on ciichoch hakkim iiqqo daanet ooge pirojektone iti Doono Selemoon kotte'i ciyaani pirojektina'on gogoona ciicho qaawihe itone. Showe daqqoona tuneba nobeet kitaamitoch shaahe ogoge pirojektina'on kotoyich gommo qechit ooge pirojektottunon gettitone. Bulli Itophiye macco e pirojekte iqqoche timona bari bare gattena'ona koonjo imona biltsiginnon xiishiyo qaawihe itone. Cirocheno dubbe maccena'ona bulli Itophiye macce kuxina'och waama imritote imochon beshiton. Bongi Pooli Tekniik Kolleejocha EASE Industiri Booyyeech Boordeenatti injo gitem. Kolleejo aagete baan kona tookki iibaariyona barbare doye gattona harichoon immi beetootuno malletete. Mihiret Maammi. Kolleejo bidojibe doyichino gaawe ariyona iqqo inshi boono kechemmoch harichoona dego qaamotunon gettitem. Kolleejoche diire kechibe doyichino boono mojjete hinno hiyawu dekkishoche yixana kisho shakkiyoch shuune beto tunono digeno chakketon. Eboshichino beshe shuune gooroch bekket aahena'on waammoch tachoch gibe shuurarono noyi baatit moosho cinnim kuxino gettitetem. Shiichona giddiyo taqammoo ammone beet gaawe shuuneena'o qoppeetete, beet aahena'o tiitete, beet gallaame shuuneena'o ammina'o neemmon hinshirte agene daggoch tiit mooyina'o ammone, industrina katinni'i gooru gooroona heeceenatona shuuno biqoppo gaawe shuune daqqoneemmona qoppeete. Ebba tuneyanon doyi'i doyon ciichit diiret bushisheena'on industrina'o shaayoch Wushi shaay gubo beete, Jimmi Industri Parko beete, barbare industrina'o qelloona qeejji beetna'o haa'iti gette beet shuune gato beete, eboshi shuune'i doyi iciichit bushisheena'on boonesh shuune beeroch waanjiyona boonesh shuuneemmoch kaatto boonesh immit hinno beete, ebina ooge emiroch pirojektoch yaabi beetna'o waayet mo beete, beet aahena'o, we shappena'o, ammena'o neemmimo tiit mo beete, e pirojekto la andirone, hin no woraafocho tuneba, no zoonoch ebbiyon pirojekton no kolleejoch yaabi aribeet, iqqo yechit asho aallone, andiro tunetoch ebbin hakkit shappono getone. Itana shappo beetana, beet aahena'on ceechona shuunon aribeet ikikke ashena'o, we shuunayena'ona ihatiyona, beet aahena'on ceechi'i woye minatoch qoppon, qoppona kaatto bekkiyona yamo giite woy qannite getone. Hin yamon wotta amo shaaheemmon industrish giddete. Industri yaabechina'o yamoon qoppe'i woyem ageno keellich giyem ihatiyo beete, boonesh qoppi'i beet aahon besho bekki'i woyem natoch gabnona shuuniyem hinno beetem gabo yechete. Eb doyechinoch shuune yeshon halloch kowaane amoqqo yemo gaato boono gettito beetem. Taato waane boono quye betino beeto waana, and wotta biche doyo kechi bet ashena'o, buushena'o, gurmaashena'o, acho miixetena'o, boono qellona, boono qello shuuno hallemmoch, ubbi ona bi waane quye be shuuno be, taa wotta waane quye beto beete, gennona lefo ibaari emmocho tabet qoodoch, desh beet quxoch beddaha, ebi kollejoch waare doyo boono doyemmoch. Doyo baatu ni ambetena boono doyit doyon daamire dacho boono tuniyemmo, boono qellona shuuno boono hallemmoch tune gaata, halli qaawi hebet mo beete, hotele turizimo ebiyaaf doyi hammi, doyi kechit buushena'on boono hoteloch giijjire shuuno boono shuuniyemmoch. Boonoshi taajjemmocho beddaha, boonoshi giit qaaro beete, boonoshi boono qello boono kechimmo ga. Industri raggocho and Wushu shayi tekilocho beddahana giibet doyit buushena'o, are industri raggoch an boono shuuno boono bekkemmoch. Shuuno bekki baatu ne ambetena, barena'ocho bedda shaahani boono tunemmocho beddaha, doyitna'o boono qellona boonoshi kechimmo ga gaawotone, kollejo beddahanochi and beshi'i boono department on gaawchi qeechi'i, shuune ariyechina wodda beshoon haddona daakki ina, wodde doyechina'on giiji'i praktikona woy bekki beet shuunon shuune bina boono beshiyemmocho beddaha no bullon no ishesho no koy gaata, wodde shuunechina'on, wodde doyechina'on hallo akke on ebet moona tawana beet. Barbare kuxena waanen wodde moyo quyehe woyem qaawe taate gatto beete, industrina'o beetete, qellona shuune beetna'o, taate gatto beete. Eboshi boonesh beeggim hinnona deggo qaawihe getona. And waate taate gatto beete, industri gatto beete, eboshi qelloona shuunebeet industrina'o, eb doyechina'on boono shakke wotton. La bulla diireto shuuno giihe gata qoyaache. Ebichi qoodoch shuuno doyoch ichit doyechina'o boono qellono shuuno boono yechemmoch qiice, barbare gommona shuuno boono geemmo qiico gedo qaawihe. No ane qaawi beeto kaatto bekkiyona. Kaatto no bekkiya beeti no beete. Taate gatto no waanjiyoch qiico beete. Industrina'o gabnona no daychina'on waanjiyoch qaaro boona giit hinno beete. Ebota beshon no shuunemmoch kaatto imme shalligo beet qoodoch, woyemmoch gabnona shuune hunemmi gabo beetenoch. Transporte gatton daachecho tuniyoona maccoo shitet gaacon imoch transporte diiddaarena'o boono geddibeet qiico kuphphe dabbemmoch Kaf guude gommona transporte uumiye yaabo arichite. Baarta fuafuaate daqqe ikke macce xaane hajjechina'ochi diiddaaro 7nne natti injoon geddite taajjeto kabbad. Xoobon yibbaatona qechit guude gommona transporte uumiye yaabe wulleno doono Zemede Andaarig gettitommon, macce haddo daakkimona gooroche gooroch daakkibe waat transporte qaate echon wochoch gattoch giit gaannechina'och qoodo oogetone itone. Eb gaannechina'o diiddaarona kociyona guudoch daqdaqona danehete itone. Eboshicheno ikko Baarta fuafuaate daqqe ikko tunon gettit wulleno, eb diiddaaro beshet natoch maccoch kote gaacon imoye daakkona barbare mooshena'och wodde bi qoodon kechibe bi yagoon gettitone. Ebicho galletono gidditone. Tunebaani beshbeshe bekkebeet irton biishoch diiddaarena'o kuphphe boono shuunemmocho echetone. Diiddaare beshet 2017 maare natti yame gawaatona 2018 maare natti yamo diiddaare kicechino doono Melaaku Kiidaanna giddeta ihaatiyo giito tunemmona, boono qoyiton immit xoobe qoodiyechina'o gettitommon, beshet 2017 maare natoch qindiron daakka barbare irtena'o beetana eb irton beshe maccoch shage gaacon immibe boono yagoon gettitete. Abet gooroch gaawe daqqeno beetete, gonde daqqeno beetete. Gaawe daqqono immo, trafikeno, menged transporteno, beet mooyon, noon miixaacha mooyona, no daqqon gaawem gommona, wodde shuriyon no tachemmoch, no gengeriye beet kaamele gengerechinoon no tachemmoch booyo immibe. No wodde miixoch, wodde qixaatoch no giyaachemmoch booneshich beet mooyona booyo immibe beddaye bechitete. Naafxo alle, ispeerer to beete. Naafxo bi daakkimona ispeerona wodde mooyon miixon no giibeto tunon. Indegana wotta naafxo no akkababoch bi allotona arche bare giixechin oma gene kama naafxon shuuno no shuuna beeto. Eb shuune gooroch no daamem, no gengerechin odam beet gooroch taarife cimaro alle. Ebo mooyo daqqona gonde mooyo no beshit mooyina'one. Ebin taatem yawona hallebimmo gaata. Biiro samarrayi simirite meseretona yaw nooche no giddaajone fexxama be no echeto. Bergix areda gooche no yaw beshet nato hailona baale nibreto gudaato deebit natone geto hakke. Amone gudaato? Andebe anona naafxona ishete mooyo kabbaade irtone beeto. Kabbaade irto. Naafxo hanach waahe, hanach waahe maaddeyo giihe. Yaach maadden yami gaata aalla gettembiyo. Aalla gette, maaddeyoch aalla gette. Gin maaddeyoche kecha ebi suuqonne waa gaata naafxo beete gettembiyo. Naafxe gadiyo 103 birra minaamin saantimo. Gin ebi maaddeyo beetena ebi suuqoch 200 biroona kema shuuna be no icheta. Ebi amone taato kema dagaddade. Miknyatum no galagala beeto, bergix no maccone, no hizbo no galagala beeto. Miknyatum ta ande ta manon, yaw wochi ta beetesaboon ta galagala beeto. Ta galagala beet likkona, ta goddeyan anta, ta xaqqamiyan anta. Baarta dereja and, Baarta fuafuaate dereja and maahiberi beet diiddaaro beshet natoch maccon bootoche bootoch shuurkona. Taato ane waa beet echeno. Ini makalakeyon, tamaari bishishon deebi fatteniyona wodde shuunon shuuna beshitone getone. Ebich raggoch, yaw, illa no shuunet raggoch beet irtena'on wondo woddona tiite, itto shiiyo waayetommone, xiqimo amommo danetone, amommo muccetonemmon no arihon. Wondo tiite hizbo waane amone no shuunet shuunoche nooch wuxetamo tuniya no qachito ikkino gommo, guttino ini and naadaje guddo, keejino shooya aqamaamexone. Ebi baach nani irto ebi natoch amsh irto no daniyanon gaawe goorona beshitone imma saabona ta waan beeto. Beqqimmi kuxo ebi iriton biichemmoch echeti qoyite immechina'o woyemmocho maccooch boono immiti gaacoye beshe gaacon imoch yami boono timon gettiyete. Ebi wonde tagetteti moyena'o, taate boone gete gaatana. Ebi diridire taarifena'o. Ebi naaftena'o. Boone ishi ya'ona gaawichi boone ishi gete gaatana. Mangisto ando trafike polisena'o, zone mangist transportena'o. Gaawe daqqona no, boone yechi ina. Boyo boone gete gaata, ya'o. Shuuno hizbo baatto none, no ochote no tukodoch. No dici besh, hizbo no galagalemoch, gaawe yawon boone shallemoch, qollona gatta bena, diridire taarifo baatto none, federaloch kachibeti taarifona hinik kachibeti taarifona taato betno, taato qajit kodoch, ebin tatire, tachire, zone mangisto, kille mangisto bitachena, no shuune be, noocho xaqqamere, no hizbo no gaacemmo tune be, immi shalligon no giddi abeto. 2018 salaamona no shakki gaata. Ta aqadi iqqido beete, ta gille iqqido arotaachone. Gin ta maccoocho gaaji tawo gaachere. 2018n ta maccoocho gaaji tawo gaachemone, ibe ta iqqidone, ta beeto bare mooyo aalla. 2018ch no gaba beeto. Ish taarife daakkoocho geddi beeto guttere tee noone. Ebi taate gaata no ando daakke makiine kemoch iqdo beete. Ebi taate gaata no hizbon galagaloch, waaminatoch, gaawe shuuno shuunere, no hizbona no ikkotere. Tokke no lawuxo gemoch. Ebichi iqdone no beeto. Guude gommona transporte uume yaabe wulleno doono Zemede Andarig bo qoodona dambatiiti echo tato bi tunon gettichi diiddaarena'o taate gaa'och tunegaata ebi iriton biisho hakkemmo tunon gettitone. Giiti diiddaarechi shabaattinne kice injo woyem gutte natina'och diiddaaroon yaabem yaabechina'on kaacona toocite. Kafi Minje taate goorooch neexete getteem Tongolle mesjido 600 natoye dambe eenon haddito bi tuno getteete. Islaame gibeno Kafa bi aricheto Kafi bi qellon bi qeejjim daggi yemene goorooch bi tunon qihena'o bekkeete. Ebi genje eenecho naakkiinech Tongol mesjido no guudoch Boongi kateme qeejjoch danehe. Ebin ciinnimona Faanaa Miidiyo kichiti qiho beete, Antene Fiqaadi dabbimoommon giddemmone. Kafi showooch Minje taate yoodo ba bi neexo getteebeeti Tongol masjido 600 natina'oye dambe eenon hadditone. Ebi eeno michiti masjido daneebeeto qaabe abigime Toophiye maccena'ochi woraafoch Kafi guudoche. Isliminno Kafa bi archetona gabino bi kottito Kafechi kuppe bi qelli qeejjo kottiti daggi yemene qeppoch tuno getteehe. Kiine ariyechino doono Asafa Gabre Maariyam Faana Miidiye Korporeshinoch bo biritoch Kafi Minje taate yoodo 13noche kotti 19nne yemene qeppoch beddaha qeejjibe yagite. Ebi taate yoodo dagge abi keye showena'ona tookki neexiti manje giixe yeshon dabbi Isliminne gibeno Kafa giite. Aroobe gooroch Kafi taato maachi agatoche manje diplomaasina giixe yeshon bi halloon tiijjoona. Inditinoona Arebe showena'ona tookki bi geddit giixe woreto Isliminno Kafa woyemmoch naboo tunon biritone. Nimmene kiine ariyechina'o ebi mooshe toommoch boono mashaamiyono doono Asafa gettitone. Isliminnon Kafa battibat gooroch yechi waati Yemene showe ashittino beeti Abdusalam bin Haji Sulamaan tunono gettitone. Bare kiine ariyechino doono Wondimu Maame bo qoodona, Abdusalam bin Haji Sulamaani Kafi taatoona mashaamo bo daanono biritone. Kafi taato ne gabo gibenon dojjo baach tunegaata ebo ommono bare gabo neech aallegaata hinich yago hakkine getona Abdusalam bin Haji Sulamaanina bo mashaamto tunon biritone. Ebina Boongi katamoche 10 kilometre wohoch kashe xaa'o icheto tuno getteehe. Ebi xaa'och Abdusalami 600 natoye dambe eenon haddito tuno getteebeeti Tongolli masjidon neechoch bedditone. Ebiyage Tongolli masjido wonne gibene koricena'on daakka meeti qaaphena'on yechitone. Eenona yagiti Tongol Abdusalam masjido natinatona baaron oogiyoch meetina'o barbare xaa'oche kiceheete. Oogeti no aade dabbechina'oti, hanachich qanniti haaneena'o eboshin shaahiyeete. Haaneena'on gidde yaabe Tsiyoon Taaddel yago geddeti. Icheti no aade qannayina'o dabbemmone, yaabe ubbe Muslime gibene dabbechina'och gallame baaro bi tunemmoch no qaatone, diggo.